Ini, Mbak. Lima orang. Butuh mata itu orang. Lumadu ini, lumadu. Ekstra. Mawar. Coba. Cuma mau ekstra dulu ini, ekstra dulu. Coba. Satu. Tunggu dulu. Cuma mau dengar dulu nanti. Kurang. Coba 1, 2, 3. Coba di situ, ekstra dulu. Mawar. 1, 2, 3. Awas. Ini gaga. Mantap.